Pa capona, la devise des Saviésans. Kyé vou-t-i dere ? Qu'est-ce que ça veut dire ? Eh bien, ça vient du mot capon, qui veut dire poltron, lâche. Anën ba chela, che t'éi pa oun capon. Viens donc ici, descends donc ici, si tu n'es pas un capon. Le mot a le même sens en français de Littré, capon. C'est la pire injure à un Saviésan que de le traiter de capon. Capona, reculer, renoncer à une lutte, montrer de la lâcheté. I caponon pa, ils ne reculent pas. L'an apela dou tré cou en odre, ma po forni, i piti l'a capona. Ils se sont empoignés deux ou trois fois comme il faut, en odre. Ma po forni, mais à la fin, i piti l'a capona, le petit a renoncé à la lutte. À un autre endroit du lexique, on voit que capona veut dire capituler. Alors, pa capona veut dire ne pas capituler, tenir bon, persévérer, ne pas abandonner.